Azul inelmaden-inu, ass-a darneɣ tajerrumt. Ra gis nɣer imernuten n wakud d imernuten n udɣar. Imernuten n wakud darsen tazdayt d wakud. Akud lli ɣ immalan, lli teggan tamrarut n useqsi man akud, neɣ milmi, manaku. Imernuten n udɣar gan tamrarut n useqsi n mani. Mani ɣ tzrit tanurẓemt? Zriɣ ɣ Mrakkec. Ɣ Mrakkec iga amernu n udɣar. Ad neddu s imernuten n wakud, fell-asen nɣer imikk. Timrarutin n man akud. Man akud ddiɣ s Mrakkec? Ddiɣ s Mrakkec ass-a. Ass-a iga amernu n wakud. Iḍgam, askka, ɣ tnurẓemt n unebdu. Kullu-ten gan imernuten n wakud. Ass-a, iɣ iga ass-a akwas, akwas 30 innayer 2020, ma rad ig iḍgam? Rad ig iḍgam neɣ d iḍennaṭ neɣ d asennaṭ, rad ig akras 29 innayer 2020. Iḍgam neɣ d iḍennaṭ neɣ d asennaṭ, rad ig akras 29 innayer 2020. Askka, askka neɣ tiwcca, ma rad ig? Rad ig asimwas 31 innayer 2020. Sɣiɣ tanakat, rad sɣeɣ alug. Ihi, neɣ d iḍgam sɣiɣ tanakat, ass-a neɣ d iḍgam sɣiɣ tanakat. Askka rad sɣeɣ alug. Imernuten n wakud. Wi gan imernuten n wakud, ar immalan man akud. Imernuten n udɣar ɣila. Imernuten n udɣar zun tama, gan tamrarut n useqsi mani. Mani ɣ tzrit tanurẓemt n unebdu a Malak? Zriɣ ɣ Tiznit. Deg Tiznit, hati ɣ illa, iga amernu n wakud, n udɣar zeɛma. Mani ɣ tella tewlaft? Tella ḍarat n tfelwit. Mani ɣ illa Mḥammad? Mḥammad illa tama n tinmel. Zund ɣikan. Mnid, mnid, imgabal dis, mnid. Ɣwid kullu gan imernuten n udɣar. Mani ɣ illa uɣanib? Illa ɣ tackart, ɣ. Mani ɣ illa uɣanib? Illa uɣanib ḍarat n tackart. Mani ɣ illa uɣanib? Mnid n tackart. Kullu ɣwid gan imernuten n udɣar, ar aɣ mmalan adɣar lli ɣ ters tɣawsa-yan. A nẓer ma rad nara ɣid: tturarent tnelmadin g ubaraz n tinmel. Tella tinmel n Lɛirfan ɣ usun Annur. Tella tinmel tama n usun Annur. Tella gis tmezgida. Mani tella tmezgida? Ḍarat-nnes tella gis tmezgida. A nẓer, ɣila neɣra imernuten n wakud d imernuten n udɣar. Yah, nsker ɣ imernuten n wakud, willi tazdayt d wakud, zund ass-a, iḍgam, askka. Imernuten n udɣar zund tama, ḍarat, ddaw, kullu-ten gan imernuten n udɣar. A nsker alaɣmu-yad ɣila. Ad kluɣ amernu n wakud s uzegzaw. Amernu n wakud, walli dar tella tezdayt d wakud, s uzegzaw. Amernu n udɣar s uwraɣ. Azegzaw, azegzaw, sers nklu. Ma ra nklu s uzegzaw a Malak? Amernu n wakud. Aseggas-ad zriɣ tanurẓemt n tgerst ɣ Mrakkec. Mrakkec iga win amernu n wakud neɣ d amernu n udɣar? N udɣar, yah, awraɣ a rad asiɣ. Lliɣ d-usiɣ azegzaw, man d azaman amernu n wakud? Waxxa zwar skar ɣ Mrakkec, ɣ Mrakkec. Illa sul wayya? Ku yass ar netturar s udfel g udrar n Ukayemden. G udrar, g udrar n Ukayemden. Ad asiɣ aklu yaḍnin. Azegzaw. Amernu n wakud s uzegzaw. Aseggas-ad. Aseggas-ad. Aseggas iga wi wakud ur t-igi? Iga wi wakud. Aseggas-ad. Manaku tezrit tanurẓemt ɣ Mrakkec? Aseggas-ad. Aseggas-ad ad zriɣ tanurẓemt n unebdu ɣ Mrakkec. Yah, wad lliɣ ifka tamrarut s manaku, iga amernu n wakud. Aseggas-ad zriɣ tanurẓemt n tegrest ɣ Mrakkec. Ku yass ar netturar s udfel g udrar n Ukayemden. Manaku netturar s udfel g udrar n Ukayemden? Manaku? Ku yass. Ku yass, ḥta netta iga amernu n wakud, imla-yaɣ akud lli ɣ a netturar. Ku yass. Kraygat ass.